Yór modé boi mari di félaiye. Ehón to boi to maijje. Duni bera ki ói giyé pore. La, bou no fa. Tóile añára hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí añárar bái Best Rohingya Committee r ar team ar hoói. Ehón sai na ekkán onar lage su. Mani, etókkán kissá hoito mone hoór. Toi yián hoibolla bóli aijja onar muúntu aiccí, beci deri ói giyói aite. Ar video kkán buzó na hoór ki, tuáñrar video noká banor kene, ki obosta, ene ene bekkúne fusar goríbo. Mogor añára mone farir, kiyólla, añárattú kessú manúic duniya zanar meke meke giyé. Añárattú kam kessú manúic duniya zanar na. Yar age gura táite fúni nandúa, yián ekkán aijja ekkán abar hoito mone hoór. Toi añí hoóir onora fúno. Uggúa bekuf. Toi bekuf ottu ki asé? Maa asé. Toi ite de asé bekuf, dui bekuf, duniyai gura bekuf. Itar nam bekuf. Kiyá nai. Tóile itar hoódde, maye hoódde hút añtúka gazur uththé, hoódde añára to kiyá. Dabai añtú. Ten lede to toile, ehón fuaye hoó, din dan dan igil de re, kiyó kiyó, itar hañsi yián gorom ói giyói. Girostóye hoódde hañsi dóri no óile hoódde faní ma dub mara liya goi. Ite faní ma dub mara dóttu ma hañsi ain loiccé, ki óiye, hañsi thánda ói giyói. Ei ye maa to dóttu gazur uththé hoódde añár hañsi thánda ói giyói, tóile añár maare loi zaire faní ma dub mara loi giyói. Ite bóle loi zaire maare bóle faní ma, ite kene de bekuf hoiye, maare loi zai faní ma sibi dóijje. Ke ite yar age hañsire sibi dóri re thánda goijjé dua, etolla. Maa to gazur uththé to, maare thánda gorí félaibo bóli kene goijjé de, faní ma sibi goijjé de. Ehón maa asim bit bola zolo uththé uththé hoódde, "Babu, tui añáre mari kiyá gorór?" Hoódde, "Mari tánga, tor gazur loi zar goijjé." Endilla gazur loi zar goi asé niki uçá? Endilla. Hoódde, "Añár gor, o giya, mari tánga de ki diye re? Añár hañsi to gazur uththé de, añár hañsi hoódde kene goijjílam." Faní ma ene dub mara diyóre gazur thánda ói giyói. Toi iya, tottún gazur thánda ói giyói bolla hoódde, añí eçé hoódde sibi dóri di. Toi maye hoódde, "Há, ar bout honi lage, hudde kone, honi lage do." Toi maye yián turi hoódde hoódde hút, in gazur ene lage gom, gom to noó. Gazur gom óile daba háile gom ói zaibo de. Yián hoilé maye ki giyói. Ar yián to, fua kene goijjé, gór zai ere hoódde, "Aijja bout din ór beraitó no zaitó, bou bar óile aijja hoódde ór ucir mazé kene ki zai, beraitó zai." Ehón ite beraitó zaitó mazé zai olla buli nele, bou hoódde, hoódde, "Añár bour zor bála hotá." Hoódde, "Ki loi zaiba?" Hoódde, "Ore házur ói asé to no gór mazé, ente ek ketili hoódde házur ói loi zai duri." Ehón ite kene goijjé, gasóttu lamai ere házur ói loi ere za. Zaite, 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 foñtor mazé olomoti dua fena de faiye. Ite olomoti dua mazé to mazé háiye, háiye de hone hoór, e háiba de, eddúr zaibar hotom bade uri, galottu zetto tin céc óiye, beci cúndor zagga nalkua asé. Nalkua ibáttu zaire kene goijjé, ite faní háiye. Faní háiye de ki faiye? Moza faiye. Beci miṭá bóle. Kete loi dóijjo dóri maijjé lati. Iín ki házur óiye? Hoódde iín no de, ek lombor házur óiye. Beçiye hoódde kene de? Hoódde iín to ki háiye? Olomoti háiye. Olomoti háiba de de tuáñr faní iín háiye, beci moza faiye. Iín ki házur óiye? Hoódde hoódde ki goijjé? Kete loi lati mari fele lati. Sáda faní hodún gorí diyé. Te bou hoódde, "Ite loi zuk goró de, te to hoódde bejjoti ói giyé ya." Hodún giyé bóle, mani, añár decór mazé zano, gormor mazé dan dan da, ekka ekka nele, kiyá kiyá da. Ele taim mazé hodún kuñçar mazé faní táke. Te ele zangara ekkán asé ya, zangarar mazé asé bóle, ite bóle boiyóre ki goittó zar, bar goittó zar, bour hoódde ke tulibo to, añí kiyá giyé. Te agi to zar de re, e zangarar uzu uzu boiccé, zangarar nise gat diba táke, ar gator mazé to hoso hoó de. Íte hossó óttu bóle horhora zattó táki diyé. Íte bóle endi kengóri firi saála, ítar bou bóle zagói. Hále tohón ítar bou zatto noó. Ki giya zagói de. Hossó firi añára duwa. Íte bóle adá gat tuçi hol mari, ar bóur hoódde hoódde, "Ore, sagai, sagai. Añár bouttú théng neile hoódde, hoódde bou hoódde aijja hoódde añári fare." Hoódde sagai, beçiye hoódde, "Íte hottó ocúddu manúic ar." "Ó, thík asé, thík asé," hoódde, "añí tuáñr hotáre biccác gorí loilam ni." Hoódde, "Bou tuáñre hoódde théng, bouttú hoódde théng neile negre hoódde hára aigói." Ehón hoódde, ítar bóle hára dhaki loibi. Ehón ibár borot diyé zaiyóre hoódde, hoódde, "Ammá, tor zamai loi añí kúci dukót así." Ibár keén óiye de así? Ar añára zama hoile de buzzá no, to añára diya hoito na. Hoito kengóri gorí de, are, hála to mojbur, tor biya di fela, odi di fela. Te ehón íte ki hoó? Cúndor gorí biya lamba, pani ke siyas ke hái, tarare neri fela, mani rumo diye, rumi ba ma zai, neri neri. Asé, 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 bóle. Íte bóle, bóle, dhake. E Fatma, ó Fatma. Cóna. Ei, cóna. Ei, cóna. Ene bóle, bóle. Te íte, ín beçiye hoódde ki? Ene, ene, ene bóle. Kene re? Hoódde abba gani, cekka poñsá dibo, cóna. Iba bóle, gúmot aile uthí, uthí ore hoódde, hoódde, tor bouttú no théng neile hoiyódde. Hoódde, iyót age, age, age de. Age de. Te hoódde, no ki, añár kurbani gade. Añár ar sinta nai. Íte ki hoiyé? Mane boi. Age de. Taán bóle, kemera nuare. Buzar to mane nuare. Íte hoódde, ar, ar. Ani nuare bóle. Te tomar bóle nuare. Te hoódde, ani nuare bóle, aijja bóle, aijja théng bori félaiye. Hoódde, ella koito? Hoódde, te ekka ham gor, ki? Tor boro mor hoódde, beti suri asé na? Hoódde, asé. Hoódde, ekka beti suri diya boi. Te bóle, bou bóle, zai beti suri ekka, eddúr lamba zai niki? Hoódde, dóro. Tarfore íte bóle, bou hoódde, "Ar bini nuwari ba, hoódde, tin bar hoiyé de." Bou, "Tui ki amar théng asé ni?" Añí bóli, "Bekuf manúic, tui ki kessú no hoódde, tui odai kintu hoódde, hoódde bóle." Íte buzar to bóle, bóle, nuware, buzai maijjé de bari. Ta buzar to maijjé. Duni bera ki ói giyé pore. La, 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 la. Íte hoódde, "Buzai, tor ham gane gori félai na." Beinna hozor óile to aró tuaibo. Íte bóle, "Zuti gori gottu neli, entu oinno mikká ki hoi?" Te iyá yó kessú kessú manúic hoile asé, mane beci bekuf asé. Hair, iín hoódde maincé ki hoó? Mosalla buli hotá hoó. Maincé hotar mazé, hotar mazé aró bor dóilla hoó, hoódde asé. Hoódde uçá bou mori zaile gó hoódde bou fabi, ma morile hoódde ma no fabi, to maincé illa hotá hoó iyá. Mogor añí ekkán hotá uldha hoói sair, onorá báfi saiyó. Ma morile ki fa? Ma fa. Bou morile bou no fa. Tóile añárar hotá uldha no, maincé hoódde uldha, ma morile ma no fabi, bou morile abbá no fabi. Te añí hoitó saidde, ma morile ma fa, bou morile bou no fa. Hoódde yián hondilla. Hoddúr fusár goré, fusár gorí faribá, añí zuab di. Hoilla hoile, zettór mazé tuáñr ma mori giyói, étor mazé tuáñr mar zun boiccá manúic ókkol asé, mar boiccá. Bekkún aiyóre hoódde hondilla, "Ó fut, no hañdis, no hañdis. Tor mar bodoli ma añí así de na?" Eilla hoó. Zodi bou mori zaile goi, bour fuañijja asé de mone, ere ki eilla hoó na? "Ó bái, no hañdis, no hañdis, tor bour bodoli añí así." Eilla hoó né ki hoó na? No hoó. Kintu hotá gán asóle eéñtte no asé bólla hoó né, hálai hoódde, ma morile ma no fa, bou morile bou fa. Iín maincé asé bólla uldha gorí hoi, hoi dua. Acá gorí añárar video bála lage, bála lagile share, like, ar añárar channel subscribe goró. Incállah, añára aró lamba video loi aicum. Acá gorí añárar lage dua gorón. Añárar team sai. Assalamu